Fakaalofa lahi atu, hanei e totou e tau vala tala tutupu ke lata ia mo e aho Gofua nei, ko e aho 15 he mahina ha Iulai. Fakamua, kiele kiele e tau leo fiafia mo e tau lologo mahofi ke he malē vakalele he afiafi Gofua nei. Tokologa e lautolu tau magafaoa mo e tau kapitiga mo e tau tagata he motu, kua o atu ai ke fakatali e matakau olo fuapolo, liliu mai a lautolu he fetoko he Pasifika ke he motu ko Samoa he magaaho he aho nei. O atu foki a BCN, mo e maeke foki ke fakatutala ke he falu ia lautolu ne fakatali, ka e mua atu foki ke he takitaki ko e Pelesiteni he matakau olo fuapolo ha Niue, ko Des Hipa. Ia, lahi e fiafia, ai ko au ni ka e pihia ni ke he matakau lawn bowls ha tautolu he motu, kau auloa ma tautolu mo e lahi e fiafia. Ia. Tokoua he Pelesiteni ha NISCGA, fēfē haau manatu ke he tau pine mo e tau monuina he matakau olo fuapolo kua liliu mai he aho nei? Kau e ma Esther, eke au mo hukui haaku tokoua, mo e fiafia lahi haaku a tui au e gold he aho nei. Ke kitia ki a lautolu, kua moua e lautolu e tau monuina ma e motu. Ko e monuina fakamua la ia e. In the making of history anyway, ti lahi fakaaue ke takitaki e bowling, ha ko e tau gahua malolō mo e uka. Mo e pete ni ka ha e uka e kamataaga ka e na pihia tuai ni ka ha e gahua he auloa. Na fifilifili ni pihia ke lata mo e monuina nei. Ko e monuina nei ha Niue kua moua. Ko e mena haia ne fiafia ai au ke hoko mai he magaaho he aho nei, ke fakaaue, ha kua lagaki hake e lautolu e motu tote ha tautolu. Mena haia ma fai tama ne fiafia lahi au he aho nei. Fiafia ni ke he Atua ma Esther ha ko e tau monuina loga ne kua foaki mai ke he motu ha tautolu, mua atu ke he tau fanau ha tautolu, mua atu ke he tama fifine haaku, ke he tama fifine uluaki, ti fakaaue ke he Atua ha kua pihia e tau monuina ne kua foaki mai ke lata mo ia, mo e motu katoa ha tautolu, lata tautolu ke fiafia auloa. Tokoua e laua ne moua ai e tau pine auro ne o mai ko Christine Ioane mo Pauline Rex Blumsky, nākai hoko mai a Joy Peyroux ke he vakalele he magaaho he aho nei, hau a ia he tau aho i mua. Ka e maeke a BCN ke fakatutala ai ki a Christine mo Pauline he magaaho he aho nei. Ai to lahi e fiafia, nākai fai kupu ke talahau po ke express e manamanatuaga ha ko e mena, ai to lahi e fiafia ma Niue mo e fiafia lahi ke moua e pine auro ma tautolu ni. Ai ko e haaku, ha tautolu oti. Ai la leva foki e pelē e olo fuapolo haau, ke moua e koe e pine auro pehē nei. Fēfē haau manatu? E, foou foki ni au ka ha he pelē e olo fuapolo e. Liga tolu ni tau matau haaku kua pelē. Ka e to lahi e makaka foki ni tau matakau ne pelē mo mautolu tuga Fisi, ti to lahi e nava he maeke ai ni e tama motu tote tuga Niue ke mua. Ti mena ne mafana e loto ha mautolu he mogo ne mua he pelē mo Fisi, ti hoko mai a mautolu ke pelē ke final mo Samoa. Ai loa ha mena talahau, ko e fiafia lahi ni au, kua matalahi e motu ha tautolu, kua hoko ke he taonaga nei. Pelē a mautolu fakamalolō, fakamakaka, uka lahi ka e ai lolelole, ai seava, ti ha e tau mena kua moua mai, fiafia lahi. Kua amanaki ai e tau ekekafo manu ke liliu mai he mahina ha Oketopa, ke tului ai e tau kafo he tau manu he motu mo e pilitome ai foki e tau manu kulī mo e tau manu pusi. Pehē mai ha lautolu a gutu vagahau ke he motu ko Ray Finley, ko e tau mahina kua mole ne tupetupe ai falu ha kua logona, kua nākai maeke a lautolu ke hoko mai kakano kua nākai moua e 15 e afe tālā ke fakahoko ha lautolu a tau gahua. Ka kua fakamooli mai a Ray, to o hake mai e tau ekekafo manu ke he motu he aho 26 he mahina ha Oketopa. Pehē foki a ia, kua fiafia lahi a lautolu ke he tau lagomatai tutuli tupe he falu a tau matakau, tau pisinisi mo e tau tagata he motu kua maeke ai ke kau fakalataha, ke tānaki e tau tupe ke maeke a lautolu ke liliu mai ke gahua ke he motu. Ko e tau magaaho kua mole ne tutala foki hagaao ia ke he tau puhala kua lata ke taute ke tukutuku hifo e tau numela kulī he motu. Pehē a Ray Finley, ko e tau puipuiaga ke he tau numela kulī, ko e lauia ni ki lalo hifo he faahi gahua leoleo. Kumikumi atu a BCN ke he faahi leoleo mo e iloa ai, ko e nākai katoa e 50 e tau manu kulī kua totogi e tau tukuhau he tau nei. Ka e kua tokologa lahi e tau manu kulī kua kitia ne fai o viko he tau maaga he motu. Kua amanaki ai ke hoko mai tokofā e tau ekekafo manu, tokotolu e nosi, mo e tokotolu e tau tagata gahua. Ko e tau fenoga pehē nei ni he tau ekekafo manu nei, ke moua lagomatai ai ke lata mo e tau manu he motu, mua atu ki a lautolu kua fao manu kulī mo e tau manu pusi. Tokologa e tau tagata takafaga ika ne tolo atu ai ke he aho taitai he tofia he maaga ko Alofi Toga he aho Faiumu he okioki faahi tapu kua mole. Kua kamata e tau fiafia he faahi tapu, ato fakaoti ai ke he aho fakatātā he maaga ka fakahoko ai he aho Faiumu he faahi tapu nei. Ko e taha tagata tā fakatino talahaua ha Niue ko Mark Cross kua fakatātā mo e fakakite ai haana tau fakatino ke he motu ko Italia. Ko e taha puhala foou ne fakahigoa ai ko e Digital Exhibition. Ko e tau puhala foou nei ke fakakite ai e tau fakatino haana, ne kamata fakakite ai he aho 10 he mahina nei. Kua maeke ai he tau tagata he lalolagi ke kitekite mo e fakatau haana tau fakatino. Kua fakakite foki e falu a haana tau gahua mo e tau taleni taute ata fakakite mo e tagata uhu lologo ko Darren Harkness. Ko e tagata tā fakatino ke ua aki a nei ha Niue, kua fakakite e tau taleni ke he faahi motu Atu Europa. Ko John Pule foki ne fina atu ai ke he motu ko Falani he mahina kua mole ke fakakite haana tau fakatino. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Gofua nei. Monuina e pō, nonofo ā.